Thang hun long a ta, hun hamana, ngon hamla, phe hamla, roksak hamla velo. Teri sa ta, Pathian long a ta nang hingna pek hamla velo, ta tui. Hallelujah. Thina a ka om ngai thai no. Tu dong na om ngai thai no. Thona na dang sung ka long a om ngai na om pun di sa ta, Satan long vik a van hun. Te dong thina, Satan ta, phe hamana, roksak hamla, ngon hamla, alo ti dong tia. Thina nang dong an tu la om ngai na om thai no. Tu dong a nang na rok, tu dong a nang na phe u. Satan long a, miam nau, Satan long a, nang phe. Na hingna a van phe. Nang dong a ka om om ngai te a van hun. A van rot dong tia nang dong a na om ngai thai no. Satan long a nang dong a ka om, Pathian long a pek tangte, joy, ဝမ်းမြောက်ခြင်း, om ngai na he pek pon di sa ta. Nang dong a Pathian a lo na ti thai no veng a, Satan long vik a van lo dong tia, hiang khi boi boi he au tala tui. Ti dong tia thina, hiang khi au boi boi pon thina, mi ta su piat na khi. Im khuis ko a rem no khi. Mo ye che piat na khi. Pia khan khat lung na kom no khi. A tin no a rap na sai no khi. Thina na ma na ma ma lung ma chong a kom khi. Nang mi boi boi hi ka, a ka au, om ngai na he om thai no. Na om ngai thai no mo. Ti dong a, na om ngai no na khi boi boi hen tu dong a, ti ta. Nang ka pal na thai no ni, Satan dong a a lo vik ti, a van rot vik dong tia, nang dong a om ngai na om thai no, thin sa na, thin bon na, thang bo ham ngai na, thang u et na, thi na, hiang khi boi boi te nang dong khak a om veng a, na lon hiau thai no. Thina Pathian si mui tha dang a na, thina a ka om ngai no thi om ngai ai, hallelujah. A ka lon hiau thai no thi lon hiau ai. Pathian si mui tha bi bi ai. Ti dong tia, thina, tu ta ngu ti ta, ti la te, om thai na ham la ta, tu ngu ti ta, family dong ko se, personal life dong ko se, tu ngu ti ta, te ka ဆုံးရှုံးသွားတဲ့၊ ပျောက်ဆုံးသွားတဲ့ ဝမ်းမြောက်ခြင်းကို ဘယ်လို ပြန်ရမလဲ။ Mi ta la kam ta bai ti ta, tu ngu ti ta, ma mi ka nging dong a, Christ center life ta la thu. Khrih dong a yung pel na. ခရစ်တော်ကို အခြေပြုသော အသက်တာ။ Khrih dong a hingna, mei bena, hing khosak ham la ngu. Ma pakhat a, Khrih dong a yung pelna, thasamna, Pathian ol relna, khat an khat tha pekna, khat an khat lungna. Nama ka ngaihna no ti, Pathian ka ngaihna usa pekna. He ang khi dong ka long a, kutho ka, nama ka hing ni dong a yalpo na om ai. A pahnih na, thang khi bom na, thang bom veng a ngai khup ti ta nyo. A long thang a bom thong dong a, ya ahi bom so lo. Ati om o, om no, a bom dong a, a cha ma an ma chinat, ai ko nom brap pon. Thang na bom dong te tup, nang thang na bom thong thuk dong te ni tui kai no te om mo ni. Thang na thau vi bom ni te na bom kai no veng a, ya ka bom mai sui ka lung bui long a ni sak kai no nang te. Nom sak kai no. Te dong te a thang bom ham la ngu. Khat an khat hin ya ham la ngu. Thang yo ho bom ham la ngu. Thang ka ol ko se hutung bi ham ngu ban. Na piak ol su ko se hutung bi ham ngu. Nang bung sop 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 na sal ti. Na piak ol hutung kai no pon ata, ayan sa ka thang bok thui sak ban mai sui am te la o kai. Te dong a thang ka ol ko se yo ho hutung ham ngu. Nama ka ngai bung te kring na thui mu la, ahi ka ngai ko se thui bi ham la ngu. Te song long a bat na a, a shi ni, a then tai no thi, a rem no thi, a sam thi bai bai te, rai ni la pek mu la, challenge, sing khom hu pakhat la na pek ham la. Thina na tong rai na thi, im khuis ko a sa ding na no thi, ka pek rai na thi, tangka pek sa rem no thi, bibi rem no thi, ya thai lak lo no mai sui. Ma khua dem khok ruk de kai num. Im phu ko pe khok kai no pun he. Rem kai no pun he. Thina na tong rai na thi boi boi te a chong pek mu la, challenge pakhat la lo ta la thui. Yang bun thana thal pon se, challenge la lo ti. Na tha lo sak. He ang mai he ka sai ai. Ka om ngai ai. Thina thing ko lung bui khu ta la thui. Na tong rai ni khi boi boi te, rai ni khi boi boi te challenge pakhat la hu ta la thui. Thang long a, a hing na dong a, a ka au tang te, om ngai na hu kap ham la. Pahnih tluk thui ai. Pakhat an tu tang ti ta, Pathian ol tak long a sakna. ခရစ်တော်ရဲ့ နှုတ်ကပတ်တော်၌ တည်ခြင်း၊ နှုတ်ကပတ်တော်၌ တည်ခြင်း။ Pathian ol long a sakna, na ba pakhat a. Heta meka Bible nde lo pon, Sam a u 1 a yuk 2 na 3 long a. Om ngai na ta, Bawipa ka sangsakna ol long a om ti. Te ka sangsakna ol te yin dai tuptup a pok thang thi ta, om ngai thang om ta la thui. Hallelujah. Te dong a nang na om ngai na haman thina tu ta ngot ta, Pathian ol he, yin dai tuptup na pok pa hamla nge. Thina, Pathian ol dong a, Pathian ol thangthen yin dai tuptup pok yung la. Ama ka pyatna bung, a rem no bung, a pok long a tu tang ta, a lung bui a a thi a so sak ti. Te long a, pyatna tri a sai, tri om ngai thai no, a rem no tri om, im kui tri pyatna om. Te dong an tu nge ti ta, nang om ngai na han ma ta, နှုတ်ကပတ်တော်ကို နေ့ညမပြတ် ဆင်ခြင်အောက်မေ့သောသူသည် မင်္ဂလာရှိ la tu. Te dong a Christ center life, nang ka hing dong a, နှုတ်ကပတ်တော်နဲ့ တည်သော အသက်တာ ရှိဖို့ လိုတယ်။ ဒါမှ ကျွန်တော် အသက်တာထဲမှာ ပျောက်ဆုံးသွားတဲ့ ဝမ်းမြောက်ခြင်းက အသစ်တဖန် ရောက်လာမှာ ဖြစ်တယ်။ Hallelujah. Te dawngah aka awm tangte, aka awm tlai nawh awmngaihna te, awmngaihna kap a dang ham atah, Pathen awl lawngah acak la pai hamla nge. Johan 15:11 dawngah pe kan de lo pawn te. Nangmih dawngah ka awmngaihna te kan pek uh. Nangmih kah awmngaihna a soep thaina hamla. Tu nge ti tah, nangmih lawngah Khrih dawn hai ti pho lo de, tila thui. Nangmih dawngah ka awmngaihna te awm tih, nangmih kah awmngaihna te a soepna hamla. He he ka van thui u. Nangmih khaw se, Khrih kah a bik la na awm dawng tiah, Khrih dawn hai ti ba tila a thui ang la. Tinah mamih kah hingna dawngah awmngaihna pu thaina hamla, dungyan ti mi ne wam nyau shin awm thaina ham atah, Khrih dawn hai a tak tah, ti pho yan tuen a ye ji de. Tecoeng lawngah, Joshua bo 1, a ye 8 dawngah, he kah cangsakna cabu he a ka dawng lawngah ram la cawk sak boel. Te khuiah thut la aka awm awl boeih te ngaithuen lah. Na saii thaina ham, yin dai tup tup poek pu pa lah. Pathen kah awl te yin dai tup tup poek pu pa lah. Te atah na khueh toen pung vetih, na man thui ai, te atah na awmngaih pu pa ai, tila thui. Awmngaih pu pa thaina ham atah, tu nge tah, Pathen kah awl he yin dai tup tup poek pu pa hamla nge. Then ka na ya kawl thangthen he a ya boet boet sak boel seh. Nang awmngaih pu pa ham tah, dua ni na kung khaw se, ni si na kung khaw se. Aw, kai ka awmngaih thai tlai nawh. Kim khui cu ka petna dawngah, ka hu tawng raina dawngah, ka awmngaih thai tlai nawh. Te dawngah kai ka awmngaihna ham atah, tu nge tah, Pathen awl lawng ka pasi amah a song ve. Pathen awl lawng ka pasi amah ne a rem ve, tinah thinkaw nawng bui na khueh hamla nge. Sam bo 5, yi 11 dawngah, te di, nang dawngah yingna ak tlap thli tah awmngaih uh seh. Nang dawngah yingna ak tlap thlang thli tah awmngaih uh seh. Awmngaih rui la laa sa uh lah. Te thli te thlip thung lah, te atah nang ming aka lungna thlang thli te nang dawngah awmngaih uh ai, tila thui. Pathen awl thangthen aka lungna tih, Pathen ak tlap thlang thli, Pathen awl dawngah yung aka pel thlang thli tah awmngaih uh ai, tila thui. Te dawngah awmngaihna soepna, soep birna awmngaihna tangtang he tah Khrih dawngah awm, Pathen awltak dawngah awm dawng tiah, mamih kah hingna dawngah awmngaihna dang ham atah, Pathen awl dawngah ti hamla awm. A pin hin ah, ngaiuepna dawngah awmngaih uh tila thui. Ngaiuepna dawngah awmngaih uh, awmngaih uh parap mailai boel. Thaihu na khueh toen ka ba dawng awmngaih boel. Soel thui pawn, mawtaw na khueh dawng khaw se, sengkal na khueh dawng khaw se, diklai thaihu dawng khaw se, awm yen chen dawng khaw se, na awmngaih sui di sa tah, te kah awmngaihna dawngah te dungyan awmngaihna pe thai nawh. Te dawng te awmngaih uh parap mailai boel. Nang na awmngaihna ban tu tang te tah, mi awlin chen hai, wam nyau ba tila thui. Ngaiuepna dawngah awmngaih uh lah tila thui. Roma akhan gyi 12, apaik nge 12 hte hma, ngaiuepna dawngah awmngaih uh. Raina na tawng uh vengah, kawdungna awn van ueh uh lang, thangthuina la tlung mu uh lah, tila thui. Ngaiuepna dawngah awmngaih uh. Ngaiuepna awn ah awmngaih uh tila thui vengah, te atah raina na tawng uh ai, raina na tawng uh vengah, kawdungna awn ah van ueh uh tila thui bal. Te atah, ngaiuepna dawngah mamih ng'awmngaih pawn atah, mamih dawngah kawthaena pe kan thui, raina, khawdengna, mikphi bona thli boeih boeih te awm tlai nawh mu aw te tah, awm han tangtang ai. Te dawngah, Johan dawngah, Jesuh lawng tu thui bal tah, a u bang thli tengah, ke, diklai ah raina na tawng uh ai, ngaihangna na tawng uh ai, kawthaena na tawng uh ai, tede se tah rih uh boel, kai lawng diklai ka ta pawn tila thui, hallelujah. Te dawng thinah he dawngah khaw se, ngaiuepna dawngah awmngaih uh tila thui vengah, ngaiuepna dawngah na awmngaih uh vengah, uehna awn ah khawsa uh tila thui. Van ueh uh lang tah, thangthuina dawngah tlung mu uh lah tila thui. Uehna awn ah khawsak ham la thui. Ngaiuepna awn ah nang awmngaih veng te khaw se, uehna, na tawng raina thli boeih boeih, petna thli boeih boeih te, uehna awn ah ngaiuepna van khueh uh. Te atah na awmngaih ai tila thui. Te dawngah, Khrih dawngah a tlung mu tih, Khrih dawngah yung a pel tih, a hing dawngah Khrih aka awm coeng lawngah, aka awm thlang thli tah awmngaih thai, awmngaih pu pa aw ti tah, awmngaih. Tede ahimi khaw se raina a tawng, kawthaena a tawng, raina a tawng, tede sa tah tekah raina, ngaihangna, kawthaena a tawng vengah khaw se, a khuiah Khrih awm pawn dawng tiah, Khrih rangna ahi te awmngaih pawn. Hallelujah. Tekah te tah de nang khueh sak awmngaih Pathen lawng tinah. Te lawngah raina na tawng veng khaw se, na awmngaih pu pa pawn ai, raina na tawng tlai nawh mu tila thui manih, Khrih na khueh coeng lawngah. Khrih na khueh dawngah khaw se, na awmngaihna, raina, kawthaena na tawng hun ai, tede se tah Khrih rangna, Khrih lawngah, na khuiah aka awm Khrih lawng nang te ng'awmngaih sak ai tila thui. Pathen lawngah nang he dungyan ropang kung la kan khueh tila thui. Te dawng mamih thlang yawyaw thlang thli manih, ropang kung la Pathen lawngah m'pek ngaiuepna, dungyan yothenna m'pek pawn. Te dawng tiah, Pathen lawngah dungyan ngaiuepna khueh thaina hamla. Thinah, Satan lawngah a loh tangte ngaiuepna, Satan lawngah a van rawt vik thinah, Pathen lawngah tah, Pathen dawngah kap thok ah ngaiuepna khueh lah. Ngaiuepna dawngah awmngaih lah tila thui. Pathen lawng a sai thai, Pathen lawng a bi thai ti ka pak na awn ah ngaiuepna khueh lah tila a thui. Sam 118 a yit 24 dawngah, ဤနေ့ရက်သည် ကိုယ်တော် စီရင်သော နေ့ရက် ဖြစ်သောကြောင့် ဝမ်းမြောက်ရွှင်လန်းကြလော့။ Tihin khawhin he Pathen lawng a sai khawhin la awm dawng tiah, awmngaih u lah tila a thui. Hallelujah. Tihin ah bueng doek awmngaih boel, thangvuen ah khaw na awmngaih ai. Hin roek, kum bal, hin bal, aka law thli boeih boeih, khawhin thli boeih boeih he Pathen lawng a sai khawhin la awm dawng tiah, a then khaw seh, a then nawh khaw seh, tu ti awmngaih u lah tila a thui. Hallelujah. Tedawngah n'tawng khawhin thli boeih boeih, tihin ah aka law, tahun aka law raina thli boeih khaw seh, na tawng mengang mengang, paihun khaw seh n'tawng mai ai. Tede sitah Pathen kah kam thahna na ngai atah, nang hin roek ah, hin takuem ah, Pathen awltak lawng awmngaih sak ham a ngaih. Tedawngah awmngaih u, tihin khawhin he Pathen lawng a sai khawhin la awm dawng tiah, awmngaih u tila a thui. Tecoeng lawngah Sam 30 a yit 5 lawngah tu thui bal tah, a thin sana tah pawlkalh ca khui bueng ni, tede kawlawna tah hin khui pur hamla awm. Yin ah n'rap mai cui de sitah, mincang ah awmngaihna kawp law. Hallelujah. Nang tihin ah na rahna he, na ngaihangna he, na kaw thena he, na mikphi a bawna he ti pawlkalh ca ham mai ni tila a thui. Tihin khawyin ah na rap mai cui de sitah, mincang ah nang kawp thoek ah awmngaihna aka pekung Pathen la awm tila a thui. Hallelujah. Pawlkalh na rah tilang atah, nang kah raina a thui ngai atah, kaw thena, ngaihang na tawng thli boeih boeih lakah aka bo ngai tah, Pathen kah a renna he bo ngai tila a thui. Nehemiah bo 8 a yit 10 kah dawngah, cet u lah, buh an tui awn awk ham koi aka dip te, aka dip te na sak u coengah, sak ham tu khaw aka khueh nawh thlang thli hamla khawpat pe thom van. Tihin he Bawipa na Pathen hamla a cim khawhin la awm. Kaw pang u boel, metitiah Bawipa kah awmngaihna tah nangmi kah tharana la awm tila a thui. Tedawngah Pathen kah m'pek awmngaihna tah mami ham tu ti tharana la awm. ကိုယ်တော်၌ ဝမ်းမြောက်ခြင်းသည် ခွန်အား ဖြစ်စေ tila sa u de naw. Pathen dawngah awmngaihna he mami hamla tharana awm tila a thui. Pathen kah awmngaihna he nang m'pek vengah, nang dawngah tharana la, tu thui ngaihna, Pathen kah awmngaihna m'pekna he ka cingna, ka lungnu pui la awm, Pathen he kai kah ka bawkkung, ka vawng sak la awm tila n'uem khangna thli boeih he, tu dawngah, Pathen lawng m'pek awmngaihna te nang hamla tharana la awm tila a thui. Tedawngah ka yamna, tihin ah nang dawngah awmngaihna awm tlaih nawh poen aw? Na imkhui cakaw ah raina na tawng, na kawp aw? Na ngaihang aw? Na mikphi baw aw? Raina oen oen buengah na tawng aw? Tihin ah a u thlang thli aka awmngaih thai he, raina thli boeih poen n'tawng vengah, khaw sut thlang thli te imkhui hmueh vengah, imkhui ah raipetna tawng vengah, yel kang thui vengah, imkhui ah tlawnatna, raina, imkhui cakaw khai kalawngah a lungna thlang lawng hau a ceh tak vengah, kaw thena, a rahna awn a pur a kawm thli awm. Tudungah a khui ah joy ti awmngaihna awm nawh. Tede khaw sut thlang thli tah na hmuh van cawi ni. A maya lawng aw, a mapa lawng aw a ceh tak vengah, a rah oen a boet tlaih nawh, a lungna pai ti khapenah. Tede khapenah khaw aka sut thlang thli lawngah, Pathen lawngah awmngaihna awm te aka yakming taktak lawng atah, Khrih kah awmngaihna aka khueh thlang thli lawng atah tedawngah rap khueh tlaih nawh poen tih, Pathen lawng awmngaihna la a pawm poen. Hallelujah. Tedawngah Pathen lawng nang tihin ah ngaih sak tah, mami hingna dawngah n'tawng raina thli boeih boeih khui kalawngah hin roek ah awmngaihna he ka thoek ah dangna ham atah, number 1 ah tu ngoe tah, Pathen awltak dawngah yung pel hamla ngoe. Pathen awltak hin roek ah yindai toep toep papa hamla ngoe. A pahin ah Pathen lawng m'pek ngaiuepna dawngah awmngaih u tila a thui. Tedawngah Pathen lawng pek awmngaihna tah mami kah tharana la awm dawng tiah, na ngaihang vengah, na kaw theh vengah, na tha yawl vengah, Pathen lawng pek awmngaihna na khueh poen atah, nang dawngah aka boet tlaih nawh dungyan awmngaihna tah na awm poen ai. Hallelujah. Tedawngah yamna thli, diklai tahu dawngah kaw theh khaw seh theh ngoen de sitah, tedawngah thlim mueh boel sang tah, Pathen tengah aka awm dungyan awmngaihna awn awmngaih si. Tedawngah diklai tahu dawngah awmngaih de sitah pawlkalh ah boet ai. Tedawngah tihin kah n'tawng tahu dawngah awmngaih muehla, Pathen awltak dawngah, Pathen lawng m'pek awmngaihna dawngah awmngaih si. Tedawngah rejoice in the Lord, Pathen dawngah awmngaih si. Hallelujah. Aya sang krip sok te dawngah thai la yuthenna poen seh. Sa sa la poen mai.